Sễq mơi lơi cũai pỡng. Bơ̆n ung ngui siang ba biê, la siang bơ̆n chok sot ta. Bơ̆n ung ngui siang ba biê, ăn răk chok leng teng ba. Siang biê ơi, kon ba ba ơi, sa ta sot ba ơi nai, kon ba te kon. Bán mục sư, tâng pên tarưp nâi, cho huấn luyện, tâng tangái nâi, chương trình hái rôm tâng pên tarưp nâi. Sau đó nâi hái mut chương trình hái la rôm. Hái pruam ũat bai cơi, hái ũat bai số 9. Dũ náq hái pruam ũat khễn Yiang. La hái, trên tâng phần trước nâi thì hái ỡt tayứng, hái rien sang toam Yiang Sursĩ. Thì dũ náq hái pruam plau bai ũat, bai số 9. Hái pruam ũat khễn, hái ũat cra muoi, cra bar, moâm hái tamứng sư chu ũat na bai na son. Sa-âm Yiang Sursĩ la Yiang sốt toâr lứq, la Mpoaq hái, la Ncháu tễng paloŏng cutễq. Cứq sa-âm Yê-su Crĩt la Con muoi Yiang Sursĩ, la Ncháu hái. Án cỡt tễ Raviei Yiang, ỡt tâng cumũr Mari, sễt án. Phi-lat sữq án. Noau téh tâng aluang sangcáng, lứq án cuchĩt, noau tứp án tâng ping cumuiq. Án sễng pỡ ntốq cũai cuchĩt ỡt. Toâq tangái pái, án tễ cuchĩt tamoong loah. Án chỗn chu paloŏng, tacu coah atoam Yiang Sursĩ sốt lứq la Mpoaq. Tễ ki án sễng loah parsữq cũai tamoong cớp cũai cuchĩt. Cứq sa-âm Yiang Raviei, cứq sa-âm tỗp sa-âm chũop cruang cutễq nâi. Bữn ŏ́c ratoi cớp manơi tỗp sa-âm Yiang, ŏ́c táh lôih, bữn ŏ́c tamoong loah tỗ chác, cớp bữn ŏ́c tamoong mantái níc. Amen. Cứq sễq doc choâiq 1 Côr-ntô 3:16. 3:16. Nŏ́q ariang pai anhia tỡ bữn dáng tỗ anhia ca sa-âm la samoât dống sang Yiang Sursĩ, cớp Raviei Yiang Sursĩ ỡt tâng mứt pahỡm anhia. Cứq sễq lôih lam lap, cứq sễq Yiang Sursĩ táh. Cứq lôih lam lap. Nŏ́q ariang pai anhia tỡ bữn dáng tỗ anhia ca sa-âm la samoât dống sang Yiang Sursĩ, cớp Raviei Yiang Sursĩ ỡt tâng mứt pahỡm anhia. Sễq mơi sư chỗn câu. Hếq con cucốh Yiang Sursĩ la Yiang sốt toâr lứq, la Mpoaq tâng paloŏng. Mpoaq ơi, con sa-ỡn anhia sa-ữi, la anhia rabán hếq con, cớp yỗn con acái anhia tâng muoi casâi vớt. Nheq tữh pỡq táq ranáq sa-ữi, cớp án ca táq ranáq nâi ranáq ki, ki ma anhia noâng rabán. Mpoaq ơi, tamóh sa-ữi ŏ́c rúng, ŏ́c chĩl tâng máh sa-ữi, ki ma hếq con hữm anhia noâng rabán kĩaq toau toâq pên tarưp nâi, la dũ náq con acái anhia toâq dống rôm muoi tangái. Toâq cỡt dống sang nâi, toâq cỡt ntốq anhia ỡt nâi, dŏq hếq con sang toam choâng moat anhia, Mpoaq ơi. Hếq con noap samoât lứq la ntốq nâi anhia ỡt, anhia rưoh ntốq nâi, dŏq tỗp hếq con sang toam choâng moat anhia. Mpoaq ơi, sễq Yiang táq sốt tâng pên tarưp nâi, yỗn con rôm rien nâi. Anhia pláh plỡ máh con acái anhia cớp tỗ con nâi. Anhia pớh mứt pahỡm, ŏ́c sarnớm, cớp yỗn tỗp máh Yiang sang, dŏq bữn dáng cheq, yỗn con rôm rien. Sễq Yiang ỡt tâng máh con acái anhia, alới ca ayông, alới ca tapáih, alới ca ũat khễn, alới ca rachuai loah parnai anhia. Sễq Yiang catúm dũ náq hếq con, cớp rachuai dũ náq hếq con táq yỗn ang‑ữr ramứh anhia, cớp khễn ramứh anhia. Anhia tamứng nứng sưong câu sễq, máh ŏ́c tễ con acái anhia, alới dững pỡ anhia, Mpoaq ơi. Tâng pên tarưp nâi alới toâq pỡ anhia, dững tỗ chác ĩt, túh coat, túh mua, a‑ĩ, ma sễq Yiang chuai tahâu chuai khễn nứng, Mpoaq ơi. Sễq Yiang roap, cớp anhia chuai yỗn ien. Anhia pai la anhia ỡt tâng dũ náq hếq con, Mpoaq ơi. Sễq Yiang chuai yỗn tâng chương con rôm rien nâi anhia rabán, tễ dâu toau toâq moâm, anhia yỗn ien khễ, con khễn sang anhia sa-ữi. Tâng pên tarưp nâi la tangái dâu casâi, hếq con bữn táq Tiệc Thánh anhia. Chiau tũiq cacớt, chiau achúc achiac hếq con, sễq Yiang ỡt cớp chuai chương trình rôm rien nâi. Hếq con chiau loah dũ ramứh chu talang atĩ Ncháu. Hếq con câu ŏ́c nâi nhơ ramứh Yê-su Crĩt. Amen. Sễq dũ náq hái. Dũ náq hái, la muoi bai ũat.